Isor ge anya abiu aya hoge gring anya nge nulgulo hanyi ka. Hoge Isor ge gamchar nulge sanggu nyiru lo tue monyi ka. Silo danyu nyode ge aring chamnyi gula angu din dio bere. Silo ge kodak gamgunge cho ge agar darmo nyi ham roko anyik ha hingka do. Kasing ge agar au luka ipuk bu chinglar yaru ge lelo James tamsar do. Darak tugung gamla agar. Malangam koi yachuk bu nge huku nyi hepa hiye nyi asak malangam sakakum do. Silo ge cho ge agar si chinglar kitab luke napane. Hoge si gyotam game nyigri gam gyobu ge tamsar lelo nyi nge teram la lugrek do. Mege bon rinamam bulu daktar do. Hoge gyonya do. Mege bon rinam lo Isor nyi rikum muto. Sibe rila Isor ge larang nyi gube hingru hingtar agjak ha do. Hebe jekam atar anya lo huku nyi ham Isor sakakum ki do. Hiye mu guba bon rido hoga mu ga yunam long guba riji do. Kasing ga agar si darak James ga pui pota luke napane. Mu liki gam me hugung uya lo lu lau debing delo hoga bidi siki do do huku ho kachu tanya ke la kateh maba chima riki tarine. Hebe mabdi au luka ipuk bu chinglar yaru he darak chodo. Huku kokeng ho changam yanu sarso malo aya ha binam riap gu chiko hoga ase amar seling ki do. Suku dumpo mangne nene yaru si Isor guluke ha do hoga chinglar malange malange agunge sipa. Suku darak chinglar si dingda loteng sanggu nyiruam ngulam tamsar do. Silo hoga tugung gamle so ngulu tepah do. Jisu atusu ajing bu tunglung gube buluga hingru hingtar sigam hoga nyitur turkur ga lelo nyigri gam gyo nam aku. Hingru hingtar lelo nyigri gam gyo laila huku iyah ga hari nyi buluga angrek gam nang gyo pah chodo. Hoga atusu ajing bu tunglungam huku nyode sepo gube riki riu la mangmyo rimyo mudo be gyo ho chodo. Hebe kujekam ajing bu nge ham te chingma, Jisu ge mangnamam bulu chingma ne, he hugu nge yure hebe teu seam bulu busu pane. Nya nyiam sakakum dobe sukulam tasam Jisu nahup pane. Bulu gube atusu ge sanggu nyiruam tuha laila abi nyara namlo luke buluam rengling senge. Silo ga tugung gamla ga kasing ga agar so ngulam changam yanula nyi asakam sakakum mudo ba Jisu tamsar do. Jisu ga ajing bunge bulu lungra lo hiye malangam koi ya pane hebe hangbam dung pane. Buluam Jisu gyogame hiye koi yachuk rinang pa he malangam chila hola kokeng yachuk lo do dube ripane. Himi anyo akunyi mu dochi pane he changam yanula apa ama pane. Jisu harak gyogame hinyi akugune himi akugunyi nga ge aming lo lorek narek palokam he ngam lorek narek pane. Hiye ngam lorek narek pane ngam kanam bu akunyi lorek narek pane. Jisu ge ajing bu sanggam ge gamgunge sipa sacheng bongpeng so Jisu ge lapeng hatiam gunggap yargap la riuk mauk dobe mega tamsar tamsar sarsik hoga baptism risik la ridobe atusu sanggu nyiru bongpengam jiha dobe ripane. Ajing bu tunglunge sibe ripane. Buluge hagap rai hoga Jisu gube nyomah takte rigam darabe silo ge donyi aloso Kristen darmo nge gangda gangte so chenyum pe pane. Garnam pratna. Rengpi bu philo Jisu nga ngam ha luka changam yanu muto baka. Hebe rilo kam nyi asak gube sakakum hoge albon riji dube tale nyonyi rinyu tarine. Amen.